Ole dadinggu, takalo'nate bata batabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba Panewe Wejewa. Toma data renge po ne li'na Murida Murbi Yesu Kristu, meda kata badingi petulu pagata, kata waige sembayada, meda kata sembayang. Ala Amama ane na sorgadana, Morima Morobi Yesu Kristu, pamalangi langu takau Ama, da mataluki gone na manoramu tilu tolekama, dia na bina ne bawa'ima Ama, orona pane kagai langu takawe dua atemu. O Ama mane sorgadana, mampandi da mokaige le mampakako kolo tolekama. Na talu e mampakaruduka go atemu. Mono na talu kai mampakarudukana atena ole kapiama. Ledege pata papangedama, pata panewema. Lau kacaki pata pakakoma tolekama. Ina ko Ama makawodo kataba rosagamu mamdingi Ama. Ua opi ma dengar kuana sala bokalama. Gaki nagu kama tuki arosagamu inane Ama belugu limamu. Wala Ama ne sukudana ne binane gai kama tada mono kama kananu ame li'manawara na lugu limagu. Ya ko mapande manaka tamane ilo. Gai kama pande gene li'manawaramu mono kama poisi Ama. Mapakako eti di tolekama. Lima gai sebayama Ama, ua opi ma dengar kuana sala bokalama. Oro ngarana manimu Morobi Yesu Kristu. Tagu lisu tagu kau kama. Pama papenege sebayama. Amin. Ole dadinggu, li'na Murida parengeda ne lodo tadeke waige wali buku renungan Wasiat, ne katowana we lunggu ina we. Mbabu mbayo nda meradengani Myori. Tadeke waige wali na kitab Ayub kawukua 21, mata aka 1 dukini na mata aka 16. Takana pakananda ne lodo, na mata aka 16. Lunggu ina we li'na Murida. Ne mbabu mbayoda, nda ne'ekingge wunggu lima danada. Pata parawida ata kasala Myori na marwe wali barang. Ole dadinggu pamanorana Murida Murbi Yesu Kristu. Wa'ini iya ata, mabata ambabu manguna. Na toleka mbabu mbayo. Taka nda na pandeki Myori, ne tilu tolekana. Na panewe lugu ina: Daku pandeki mono daku mbeiki Myori. Ngarakuana we ne awa'ina pakolengu oro pawesingo we, mono oro pawilingo. Lango kata eta na tolekana panda'i pakalanana, taka wa'ingge iya pandou ate danana. Da mangu ina mono dana mapandekiwe, pana taungge ina we. Kalada ate oro mbabu mbayo, banda pameradengani Myori. Wa'i kaingge bana manandangge, paeta ata pia. Taka ndana yakiwe kanana ra ate, mono malena ate aina takana. Na walewe Ayub ne patekida olena. Atekiwe, mala ne sanduka papodana Ayub, oro salana we. Na gobangge Ayub ne papangeda ainana. Mono na paetangge, na ata adiraka abokala na toleka mbabu mbayo, banda'iki sanduka mono na taluwe, panda podangge ne milandengo. Na mata aka 16 na paetangge patana Ayub barda ata kasala Myori. Atoleka tilu mbabu mbayo, taka nda waiki Myori. Lango ka eta kui pamakole, Ayub na ndende pengungge. Mala ne tolekada da dokingge patorongge pata papangeda aina takana atindina. Ole dadinggu, na talu pengue bata eta wa na ata yukua amakole wa mono mbabu mbayo, lakanda na waini barobala. Ne pata paeta ainana, na matua we ate dananda, peina bana eta wa Myori. Taka Ayub na palolonda we, mala ne makole mbabu mbayo, banda pameradenga, mono nda pambei atena Myori, da aki ina we, mono nda na mandoiki we, na da pamuange. Da mingirakangge ne mbabu mbayo ponu tana, nda meradengani Myori. Ne ba ata apadeku poayanda, kata pande pengungge, mala ne toleka aina takana, ne toleka apaatewai, ameradengani, amenewi Myori tiluna we ngaranduka tuba toleka. Lapata menewi Myori tengarana panunganda we atewainda mono tilu milandengo. Amin. Meda kata sembayang. O Ala Amama ane na sorgadana, pamalangi langu takau o Ama, matada mono makananu maga o li'manawaramu apanunga maga ne yame ana alimu. Gaki nagu ba mpakako ne kolo katoleka pia kalua maga, amatolekangge atindina aina takana. Mono kada ne kama amingirangge ne mbabu mbayo ponu tana, nda meradengani Myori. O Ala Amama ane rukun ana, ne li'manawaramu na panunga maga, gaki nagu ka enganyage ba meradenga Myori tilu tolekama. Lango ka apa ko adadi tilu tolekama, enganyage ba wage kalana ate, orona ba wage gwe Mori, aenganyage akodo gulu karawama tilu tolekama. O Ama, tae koma ate danama ne li'manawaramu, gaki nagu ka mpuisi da mo kayama, pam rai kadekarage ba mpakako ne na tolekama. Wa ubi mandi sala bokalama Ama, oro ngarana manimu Morobi Yesu Kristu, ama penege sebayama. Amin. Ole dadinggu, duka kina li'na Murida parengeda ne lodo, da bulakangge like we, subscribe we, mono ba paratungge barna olanda wadeka. Ne bata paratungge, ole kai bana bata talarangge li'na Murida. Peringina.